Aqduimaf laf-eu tsawrhaqzaq kharjir ni mirtsaq sawqghaq janrle laer yufghaq ghanr khof nae teu laer geuf nya-anr laq? Aqduimaf laf-eu tsawrhaqzaq kharjir mirtsaq sawqghaq ghanr khof nae janrnya, kov maf nae janrnya-anr. Or, teu ngeur nar yawtsaq nya, aqduimaf ghanr khof nae mirtsaq sawqghaq janrle, aqjeq jeq gardzaq-anr ja le. Garkawv ngeur de ngeur nar, aqduimaf ghanr khof nae mirtsaq sawqghaq janrle, mirtsaq teu nymrpar-aer lavshuv lavdzaq-awr nae, nymrpar hawcawq-awr nae teu laer ngeur de ngeur nar, aqcawq kov maf nae aerluf 20 khof byan teu laer geuf nya mae. Aqcawq nae aerlaf, pi 2019-aq, teu ngeur de ngeur nar, aqcawq nae mi hawcawq aerlaf, pi 1999-awr ha pi 2019-awr teu yawkaq mirtsaq sawqghaq laer maqjav hawqni ma. Aqcawq nae bangaer aertaq-ir nae, heu ngaq mirtsaq de laer nymrpar aer-ir nae ngaq-aer mi hawcawq nae teu ngeur de ngeur nar, aqduimaf kharjir mrdzaq khawf dawr nya-anr, teu nae ngeur de ngeur nar, aqcawq kharjir maqjav nya-anr, maqjav nya jav nya hawqni lavmuiq lavsar geuf nya-anr. Nawr kawqmur aer teu ghaer teu kharjir ni yawtsaq ganq nya. Terhawq tiqtsanr jav nya nawr 20 khof laer aer le teu, aqgeu ghaer nae aqgeu lan 20 khof laer. Teu ghaer nae 20 khof aer teu ghaer teu, irsanr kharjir ni tiq ghaq taef le nga. Ngeur 20 khof laer aer ngeur de nar, aqcawq nae 20 khof laer aer tsaev taq-eu ghae ngeur de laer ngeur nar, mirtsaq khoer nymrpar-aer aqlaf shuv aqlaf dzaq, nymrpar-aer lavshuv lavdzaq-awr nae, nymrpar hawcawq-awr nae teu laer ngeur de nar, mirtsaq sawqghaq khoer geuf nya mae. Teu laer ghae nae tiq ghaq taef 20 khof byan nae jawrluf maqngeur nar, yawmyaq ghaq jawr hawqni, aqcawq teu taer shar jawr ghaq ghaer nae nymr ghae ghaq jawr ghae keuv 20 khof byan nae jawrluf mirtsaq khoer anqdzaq-aer nya, or nya, zaq-aer bi jawr nya. Teu ghaer nae mirtsaq khoer aqgaer de jav-eu laer nae bangaer aer maeq-aer nya. Armar 20 khof maqbyan lar-anr de laer ngeur nar-aq, aqjaer ghae lan-anr gawr-or. Mirtsaq 20 khof maqbyan-anr de laer ngeur nar, aqcawq sanqpaq sanqma aer-ir nae aqmyan hawcawq lan. Taer har maqtaef, mirtsaq hawcawq hawjuq gardzaq aer-ir nae aqmyan hawcawq lan. Mirtsaq heu aqgaer anq jav le laer aqcawq lar taqbanq par sanqgawq maqanr nga laer aqmyan haw. Heugar aqsur ghaq ler laer par narhaq le laer, mirtsaq sawqghaq janr heugar heu par siqnya mawf-a de-anr nar, narhaq hawq ghaq mae de.